ᱠᱟᱱᱟ 10 ᱮᱯᱨᱤᱞ 2025, ᱟᱨ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱛᱚᱨᱟ ᱡᱚᱜ ᱡᱷᱟᱲ ᱠᱚ ᱪᱟᱵᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱨᱮᱠᱯᱷᱟᱥᱴ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱜᱤᱧ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱛᱮ ᱟᱡ ᱤᱧ ᱮᱢ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱰᱤ ᱟᱛᱮ ᱥᱠᱩᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱮᱡ ᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱫᱚᱛᱚ ᱠᱚᱭ ᱛᱩᱫ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ, ᱢᱚᱡᱟ ᱠᱚᱭ ᱛᱩᱫ ᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱩᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ, ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱤᱧᱤᱧ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱤᱴᱤ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱠᱤᱪᱷᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱜᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱠᱚᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱚᱨ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱡᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱡ ᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱟᱨ ᱠᱚ ᱴᱟᱱᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱢ ᱚᱞ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱚᱞ ᱥᱟᱱᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱳᱨᱤᱝ ᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮᱧ ᱠᱷᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱟᱹᱡ ᱯᱟᱴᱷᱚ ᱯᱨᱚᱛᱤ ᱟᱡᱟᱜ ᱤᱱᱴᱟᱨᱮᱥᱴ ᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱤ ᱫᱤᱫᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱟᱞᱮᱭᱤᱡ ᱵᱟᱭ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱴᱨᱤᱠ ᱠᱚ ᱮᱯᱞᱟᱭ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱠᱟᱞᱟᱨᱯᱷᱩᱞ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱰᱨᱚᱭᱤᱝ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱛᱮ ᱠᱟᱞᱟᱨ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱯᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱟᱞᱟᱨᱯᱷᱩᱞᱟᱜ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱥᱟᱱᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱫᱚ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱟᱨᱮ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱧᱤᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ, ᱫᱮ᱾" ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚ ᱟᱹᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱟᱢ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱚᱞ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱜᱮ, ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾" ᱦᱳᱭ, ᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱜᱤᱧ, ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟᱢ, ᱦᱳᱭ? ᱤᱧᱤᱡ ᱜᱩᱰ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱪᱮ, ᱵᱷᱮᱨᱤ ᱜᱩᱰ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱪᱮ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ, ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱪᱮ, ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱹᱧ, ᱤᱧ ᱟᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟᱢ ᱠᱟᱱ ᱫᱩᱧ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟᱢ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱚ ᱟᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱚ, ᱟ, ᱚᱱᱟ ᱚᱞ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ, ᱦᱮᱸ? ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ, ᱮᱭ, ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟᱹᱧ, ᱚ, ᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱞ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱢᱮ ᱱᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱮᱱᱥᱤᱞ ᱤᱧ ᱧᱟᱢᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱮᱸ? ᱤᱧ ᱦᱟᱸᱜ, ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱤᱴᱤ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟᱹᱧ, ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱟᱡ ᱚᱞ ᱦᱟᱛᱟᱲᱟᱹᱧ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱭᱟ ᱵᱟᱦᱟ᱾ ᱢᱟᱭᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱞ ᱢᱮ ᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱨᱚᱵᱚᱨ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱚ ᱚᱞ ᱢᱮ ᱥᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱟ ᱚᱞ ᱢᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱢ ᱚᱞ ᱢᱮ, ᱚ᱾ ᱟᱢ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ᱾ ᱚᱠᱟ? ᱚᱱᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱮ, ᱡᱚᱛᱚᱱᱟᱜ ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱟᱢ ᱱᱚᱰᱮ ᱚ ᱚᱞ ᱢᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱚ ᱚᱞ ᱢᱮ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱢ, ᱟᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ, ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱮᱱᱥᱤᱞ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱚᱞ ᱢᱮ, ᱚᱞ ᱢᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱟᱨ ᱠᱤᱱᱟ? ᱦᱚᱸ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱚ, ᱟ, ᱩ, ᱫᱚ ᱫᱤᱨᱜᱷᱚ ᱚᱞ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱫᱤᱨᱜᱷᱚ ᱚᱞ, ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱨᱩ ᱚᱞ᱾ ᱨᱩ ᱦᱚᱸ ᱚᱞᱟᱢ, ᱫᱤᱨᱜᱷᱚ ᱦᱚᱸ ᱚᱞᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱠᱟᱭᱚ? ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱚᱨᱥᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ? ᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ? ᱚ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮ? ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱢᱮ, ᱚ᱾ ᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱟ, ᱠᱚᱭ, ᱚ, ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱭ ᱱᱤ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ᱾ ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱟᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ ᱢᱟ᱾ ᱚ᱾ ᱫᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱢ ᱢᱟᱥᱮ ᱭᱟ? ᱟᱢ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱯᱮᱱᱥᱤᱞ᱾ ᱟᱢ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱨᱚᱝ ᱛᱮᱜᱮᱢ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ? ᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱤᱧ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱵᱟᱢ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱟᱫᱚ᱾ ᱫᱟ᱾ ᱱᱮ᱾ ᱚᱠᱟᱭ? ᱦᱟᱯᱮ, ᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢᱟ? ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱢᱟ᱾ ᱟᱡᱟᱜ ᱴᱷᱤᱯᱤ? ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ᱾ ᱢᱮᱢᱮᱫᱴᱟᱝ ᱛᱤᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱜᱟᱨᱟᱠᱚ, ᱦᱮᱸ? ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ, ᱚᱱᱮ, ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱵᱷᱤᱲᱟᱹᱣᱮᱭᱟᱢ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱫᱚ ᱜᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟᱹᱧ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ, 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 ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱢ, ᱟᱞᱚᱢ ᱯᱟᱨᱚᱢᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ, ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱚᱡᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱷᱩ ᱢᱟ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱤᱧ ᱟᱢ ᱜᱟᱨ ᱪᱷᱩ ᱢᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱟᱢ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱜᱟᱨ ᱢᱮ᱾ ᱟᱞᱚᱢ ᱯᱟᱨᱚᱢᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱟᱞᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢ, ᱟᱞᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱥᱮᱴᱮᱨᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ, ᱦᱟᱱᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱢᱮ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱠᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱤᱫ ᱪᱮᱦᱨᱟᱭ ᱠᱚᱨᱟᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, very good, very good, very good, very good. ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱜᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱤᱫᱤ ᱢᱮ᱾ ᱮᱭ ᱛᱚ᱾ ᱮᱭ ᱛᱚ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱦᱮᱸ, ᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱟᱢ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱢᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱮᱢ ᱜᱩᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱧᱚᱜ ᱜᱩᱞ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱧᱚᱜ ᱜᱩᱞ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱪᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱪᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱤᱧ ᱢᱟᱥᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ ᱭᱳ? ᱵᱟᱦᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱠᱚᱞᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱞᱚᱨ᱾ ᱠᱚᱞᱚᱨ᱾ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚᱞᱚᱨ ᱫᱚ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮ? ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ? ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱦᱮᱸ? ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱰᱟᱹᱨ ᱠᱮᱜ ᱟᱹᱧ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱜ ᱟᱹᱧ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱛᱮ ᱥᱟᱠᱟᱢᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱢᱮ ᱥᱮ ᱭᱳ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱟ᱾ ᱫᱮ, ᱟᱹᱪᱩᱨᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱫᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱟᱦᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱢᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱢᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱢᱮ, ᱥᱮᱬᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱢᱮ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ? ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱰᱟᱹᱨ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱩᱰᱩᱠᱟ? ᱦᱚᱸ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱢᱟ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱨ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱪᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱪᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ? ᱦᱚᱸ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱥᱟᱠᱟᱢ? ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱥᱟᱠᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱥᱠᱩᱞ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱵᱚᱫᱢᱟᱥ᱾ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱥᱠᱩᱞ ᱫᱚ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥᱤᱧ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱚᱸ? ᱪᱮᱫ? ᱟᱯᱮᱢ ᱪᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫᱟ? ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱠᱷᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱤᱧ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱦᱚᱸᱢ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨ ᱨᱩᱢ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯᱚᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱟᱸᱜ, ᱯᱷᱨᱟᱥᱴᱨᱮᱥᱚᱱᱚᱜᱼᱟ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ᱾ ᱛᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱨᱤᱞᱟᱠᱥ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱛᱚ, ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱡᱷᱤᱞᱣᱟᱹᱝ ᱮ ᱛᱚᱞᱟᱫᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱠᱷᱮᱞᱰᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ, ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱚᱜ ᱡᱷᱟᱲ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱮᱦᱚᱵᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮᱢ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱟ, ᱡᱚᱜ ᱡᱷᱟᱲ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮᱢ ᱮᱦᱚᱵᱟ ᱟᱨ ᱛᱟᱨᱟᱥᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱜ ᱡᱷᱟᱲ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱛᱟᱢᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱛᱚ